simbol sastra, simbol mantra. Yén sampun benah ban nanding, nanding niki, nah, sisi nanding banten, mawin tan dados tan dagingin, nak mantra nika. Nggih, mantra di banten mawasta yantra. Yén ucapang mawasta mantra. Yén mantra bikasang dados upakara, nika mawasta yantra. Dan nomor empat dados simbol buana alit iraga sendiri. Nggih. Mawinan wénten di natab banten di merajan marep kangin, nu cén kebot, cén kiri, kiri iraga. Di marep kangin pasti kanan iraga mangkin, tengen iraga, kiwan iraga. Né cén banten di tengen, cén banten di kiri, tan dados seliwah. Nika cacakan raris, goban banten mangkin, wénten hulu, huluné wénten angga, wénten suku. Huluné banten di surya, banten ka palinggih. Anggané ayaban. Nika sukuné caru. Ki. Mangkin anggané wénten, terus mangkin sané mawasta asta karana pangideran, akutus pangideran. Asiki wénten hulu, tapi huluné pejati, tapi daksina ageng. Nomor kalih wénten gulun ning yadnya, leher. Wénten gebogan. Ten dados ngaran gebogan akéh di ayab niki, enten siki. Wénten gebogan tios, tiosang genah. Ampun aduk niki, nak surat niki patut kén Betara. Ten dados aduk. Ampun ngéten, madaging raris bayu kiwa pangambian, mawin pangambian di kebot tengah. Ten dadi ngejang pangambian di tengah awak. Kebot iraga berarti balen lah. Ané di kanan, daging dasang soda sareng beras. Nggih. Kekalih tanding, di tengébot atanding. Sané cén gedénan bayu tengawan kén kebot? Tengawan, oh, ini duang tanding di ke soda jak beras. Nggih. Sorang kenika wau ulun ati. Né cén dadi ulun ati? Banten dapetan. Sané cén mawasta banten dapetan, wénten wadah kakebak. Kita wénten pelatihan. Tumpang kalih, masampian tumpang. Malih siki, alat malih siki, tumpangné siki, madaging penyeneng, oké, daging sesedap. Iki dapetan pokok wastané. Iki maraga guru penyeneng. Jadi masyarakat orang, apa, tumpang guru dan guru penyeneng. Simbol napi tumpang kalih niki? Manut ring sastrané, ring Plutaning Yadnya nika lontarné. Tumpang siki maraga Betari Uma. Né malih siki Betari Tapéni. Ané tumpang siki nika maraga Betara Siwa, nika mawinan wasta widi widana. Tah, ya kan? Tahu madaging raris dapetan pengiring. Nah, pengiring, ataledan niki tumpangné siki-siki, karyanang papat. Madaging sampiané, sampian jit buah. Sekali niki jit, tapi jit buah. Oh, jit buah nika simbol dedari. Oké. Kalau membantu Ida Betari Tapéni, Dedari Kencak siki, Dedari Pradnyan, Dedari Kedap, Dedari Sidi. Nyén simbol tumpang riki, simbol Tapéni, iki Ida Istri. Simbol dapet, ané tumpang siki nika, ané guru penyeneng, simbol pedanda. Nggih. Jadi dapetan pengiringné wau dedari niki simbol serati-serati banten. Yén ida né dadi serati sampun dadi simbol di bantené, sakala nak dadi tukang banten nika, da abén pidayuman swarga. Yén suba benah bantené. Yén pelih neraka bakal. Nggih. Dan raris sor nika ulun ati niki sami mangkin wau waduk. Waduk niki banten sesayut ngiring tebasan. Napi artin sesayut? Seayu, sesuci, ayu kerahayuan. I sesayut sampun munyi nunasang kasucian, nunasang kerahayuan. Sakali ia mawak sastra, takkan nak lolo bisa ngayam nggih kéné. Atau agung aku bedik mantrané, pakayun dah kau. Nggih. Aku wis sembasang, wau cokor nika caru. Dan mangkin pangpanggih ya nista madia utama, mapan banten maraga Widi, Widi nika dados kalih, lingga kalawan yoni. Di banten wénten tumpeng kala ajaka soda. Penek. Wénten penek di banten, eh? Nika simbol lingga yoni, nika pun Siwa. Kalau ni, oh, ini kalian banten. Panggih buka sia cacahané. Ngawé linggané mangkin tumpeng. Ngaé tumpeng lima. Dan karya sehat, dan jadi gitu. Sampun resep sami umat iki, jawat di Bangli, jawat di Gianyar, jawat di Jamen. Ampun niki anggé, ya di dong banten nika gampang pun. Oh, tumpeng lima napa kena apa? Nika tujuan titiang begitu di Bali. Manut ten mekerah serati. Kemudian tumpeng lima, dadi tumpeng lima aturang odalan, dados. Yén sajan, sing sajan nyidang, ten madué napi, pejati kan aturang dados. Sing lapis meliang daksina, meliang numbas kelapa dak né, dados canang nganggo gelombang, saja sing ngelah. Jujur. Kejujuran itu. Itu pas yang ada apa, kawan pejati kan. Kalau nyicil londa nyidang. Emang gitu kena Covid apa tu? Pemalin kena Covid. Nah, nika. Pokok bantené tumpeng lima, artiné raga ngatur tumpeng lima, raga ngundang betarané di tingkat lima. Di Pancaloka. Sira ja betara-betara di lapisan lima nika kaundang raga. Dan lebihan. Nampah pantasan kita nampah wir, paling-paling Pak Perbekel kaundang kita. Kan undang bupati. Kan undang bupati, na guling nawi kita. Guling. Yén tumpeng pitu, balik tingkat pitu ni undang, tumpeng sia, nanging ganjil-ganjil, tan dados genep tumpeng. Tapi mau yang ganjil niki sané wasta Tatwa Samkhya. Perhitungan ganjil, mawinan meru pasti, ten wénten meru genep, pasti meru ganjil. Nggih. Kebiasaan mangkin tumpeng lima, tumpeng pitu. Nistaning nista tumpeng lima. Nistaning madya tumpeng pitu. Nistaning utama tumpeng sia. Ampun. Madyaning nista tumpeng 11, madyaning madya tumpeng 15, madyaning utama tumpeng 17. Utamaning nista tumpeng 21, pulagembal, ingaran pulagembal sekar taman tumpengnya harus 21. Sedurung 21, durung dados dagingin pulagembal. Ampun. Apa ngeten, utamaning madya, tumpeng 27 sampun dados dagingin bebangkit. Yén dagingin bebangkit sedurung 27, durung dados dagingin bebangkit. Nggih. Yén daging bebangkit saking tumpeng 27 ngemenékang iki. Utamaning utama tumpeng 33 ngunggahang. Utamaning utama. Sané jen dados sangé niki. Mau ida bagi makin Islam ada utama. Tuak masih ada maharsi ini. Yén sing jaan kéné, belog-belog nyén raga kita ida. Ané mula sing ngelah da ngaé ané gedé. Kangguang ané nista, nista nika ten jelék artiné, basa Jawa Kuno, nista nika kanista, inti. Inti bantalan tumpeng lima. Enten. Nggih. Nah, ané ngelah setengah-setengah. Ten sugih. Nah, kangguang ja ané bareng tumpeng 11 kan. Ané ngelah, ten dadi nyemak tumpeng lima. Ngelah ya montor dua aso, aja kangguang tumpeng lima kan kali. Ten dadi. Wih, pas kan. Nyicil kan tunduk. Ting ngeten, liu icén merta kén Widi, né aturné ya cenik, keseimbangan konsep Hindu niki. Élingan keseimbangan. Yén di agama Hindu, tan wénten kata harus. Tan wénten. Nah, contoh né. Durmangala patut madaging ulam. Siap. Ayam hijau. Hijau tu. Ayam hijau betutu. Sing lah pis belian siap nak, sing siap jani ji sasur besik. Nah, kanggoang taluh bekasem anggo. Sing masih maan meli taluh bekasem, sukeh di Tabanan. Sera ambilang di paon. Yén sing ada sera, ngadéné suba séda. Masak sera sing lah. Nika satu bukti agama kita fleksibel. Tan wénten kata harus. Wénten. Nggih. Nah, niki sampun nista madya utamané wénten taler ketekan sakadi wau. Yén tumpang lima karyana dalan tan dadi nganggé prayascita biakaonan. Kebersihan tapi nganggé karyana pesucian, lain buka nyuganding kén padma, ika nganggé kebersihan. Yén tumpang pitu dados nganggé prayascita biakaonan, tan dados nganggé pangulapan. Apa? Yén sampun tumpang sia, dados nganggé pangulapan. Tan dados nganggé durmangala. Yén sampun tumpang 11, sami dados sak karyané. Uli tumpang 11 niki karyané dados durmangala, biakaonan, pangulapan. Yén sampun taat niki nak énteng agama-agama. Yén sampun ngerti kan. Nggih. Napi margin mangkin pesucian ring Ida? Ané cén dumunan? Manut ring sastrané, pang gelis sisi ngerti, sakadi iraga masiram. Nggih. Durmangala dumun. Mapan durmangala nika déwané Betari Durga. Nika mawasta kawah. Ia Betari Durga nak di setra. Nucén kawah di ragané niki, uli betén pusat niki, ki nuwun ka cokor, kepada Sapta Petala. Kala durmangala ka Sapta Petala, cokor lah malu. Ngéten. Bau biakaonan. Biakaonan pusat. Biakaonan, mapan déwané Betara Kala. Nak kalanan berarti ia pedih. Yén isi-isi duka, ada nak orang pedih batisé. Ikan orang pasti gedeg bah. Awinan biakaonan kepung sadiki umahné Betara Kala di raga. Begitu pangulapan, pangulapan nika bayu. Tan yulap gelun kan kita ta ngemang bayu. Nggih. Mantra pangulapan apa? Ngontu. Kok ngadak saya teja pangulapan, ngatakaken bayu ketuk timbul bujana kulit. Bayu nika. Niki Mang, niki bayu. Nucén Mang di ragané, dadané, niki Mang ronggané. Kaka pangulap kadi dada. Bau prayascita. Para yas cita berarti para nika sami, yas berarti disucikan, cita berarti letuh. Sira déwané? Batara Siwa. Dija patuh kedis ka Siwa dwara. Tan ada nak prasida malu, mara mai tan. Bang malu bayu, buada bayu, mara bersih. Pun. Mangkin muda biakaon gén ka penimpug. Maka biakaon niki mawa tri kona. Kalau penimpug niki, penimpug né mawak napi? Kala Bucari, Buta Bucari, Durga Bucari. Nika malu somia. Kala Bucari, pesu di pertiwi. Buta Bucari, di mangé. Durga Bucari, di langité. Penimpug niki dados simbol. Sangkal nika dumun, anu, biakaon nggih nika, niki durmangala tan ada hubungan mereka. Durmangala nyantos dumun pang biakaonan dumun anu, penimpug kan. Beli jebos, wau, durmangala riin, saking betén, bersihin menék. Jadi pelinggih upamané, durmangala betén. Pisang di bongkol pelinggih kan. Biakaoné kan di Karang Asti, setengah Karang Gajah nika, Rodrika. Pengulapné ke dada, ke pepalihan. Prasida mara ke Rahab. Kira-kira kéto masih nuju modal. Niki biasa nyak pisan lagi aku kabuah kendala. Mon, tan bénéh kéto. Sesanané suba sing ada. Biasané cara jani pun berbaris, né malu, suba né, suba né. Nggih, yén ngawag kéto, bakat kéto, nggih, jeg pikir lakar ngawag. Kal tusing tawang beneh kén pelih. Nah, kéto. Maka untang yadnyané nak banten pejati. Ka untang. Nggih. Napi nak sering ukud nénten, ukud ring désa lian, marasa pedudusan, kal sing karuan to pedudusané. Bani ngemantra pejati kaki apa bin. Bang pejati usan. Kembalikan kepada Sang Hyang Tunggal. Karena pejati niki ngenep kekurangan banten, mawinan wénten ulun ing yadnya nika ngenapa? Wénten. Yén Ida ngaturang banten tumpang lima, tumpang pitu, tumpang sia, tan nganggé sanggah surya, tan dados nganggé sanggah surya. Nggih, suryané ika pangayaté di ulun ing yadnya, ika dagingin wadah tirta. Yén tumpang solas, wau dados nganggé surya. Yén ten uning kénika, sing pelih ya teka ngantu. Sing nganggo surya. Surya sing uning ngayang uli di ulun yadnya, ulun yadnya sing wénten-wénten. Bali Ida mamantra Om Aditya Syaparam Jyoti, sing pelih ténan. Mau. Mawinan, wénten ulun yadnya nika pangenep nika di kuang to kenep. Énten. Nah, mangkin daksina nika, napi artiné daksina. Daksina nika agni. Nggih, geni nika. Daksina nika artiné kelod. Nggih. Buda ten, ten pascima adané, tidak daksina adan. Karena daksina kelod nika Brahma, Brahma nika Brahman, Brahman Widi. Tapi isin daksina, nah niki né penting sisi, tidak boleh salah. Tapi daging daksinané, daksinané nika madaging 13 sisinya. Kat ka kulitné. Kulit daksina niki, niki jagat. Bedogan itu. Ya, bedogan niki, niki jagat. Oh, wénten daksina marepat. Nggih. Wénten daksina ané mo ané dané padané. Petatakan malih nika. Serobong petatakan. Tan, daksina alit wénten ja menangin. Dumun, dumun kénten. Tatakan. Dumun kan. Mangkin ampun baru. Nah, nika patah semartiné kal ngadén niki karya anak madén lahang dia. Masalah patah to. Patah sama. Dumun kan meniki. Sampun kénten. Serobong daksina niki adalah simbol Sang Hyang Ibu Pertiwi. Begitu di tengahné dagingin tampak bélo swastika. Nggih, nika simbol Ida Sang Hyang Rwa Bhinéda, ada lemah peteng, ada jelé, ada melah, ada luh, ada muani nika mutak. Ada swastika.